Se dó mɔ gbɛ, se dó mɔ gbɛ. Mawuxó kplá gbɛ jí dó fɔn xwe mɛ. Atín ná bó tlɛ xɔ xwe afɔwó ɖo tɔsisa mɛ ɔ́, é sixú húzú agbakaja tɔló gbeɖé ǎ. Seydou Badian, é wɛ ɖɔ mɔ̌ ɖo wěma tɔn e è ylɔ́ ɖɔ Sous l'orage é mɛ. Mi kú abɔ. Hwetɛ́nu Hunsa nyǐkɔ ce nɛ́. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó Hlɔ̌manu lɛ́ɛ sín wěma wú. Bienvenue. Doo nú mi. Bonne arrivée. Mi kú abɔ. Bienvenue. Ée mǐ ɖɔ Hlɔ̌manu lɛ́ɛ sín wěma din ɔ́, ényí mi flín ganjí ɔ́, mǐ kó kɛ nu dó wěma wlán sɛ́ dó mɛ Pɔ́lu tɔn lɛ́ɛ wú. Mǐ kplé yě bǐ xwí lo hun nǔ sí yě nu wá yi. Hǔn mi ko tunwun ɖɔ lé Pɔ́lu wɛ wlán Hlɔ̌manu lɛ́ɛ sín wěma ɔ́ nɛ́. É ka nyí ɖɔ lé è lɛ̌ xa wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́ sín ta nukɔntɔn xixa mɛ nukɔntɔn ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ lé mɛ ɖaxó ɔ́ jɛ́n wlán wěma mɔ̌kɔtɔn. Nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ka ɖó te dó fínɛ́ ǎ. Yě lɛ́ kpɔ́n wěma ɔ́ mɛ ɔ́, è mɔ ɖɔ lé nǔɖé lɛ́ɛ jɛ dó mɛ ɖaxó ɔ́ sín gbɛzán jí bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ mɔ yɛflú tɔn kpɛɖé vɔ́vɔ́ ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: è sɔ́ wěma énɛ́ ɔ́ lo sɔ́ jlɛ́ dó wěma ɖěvo e mɛ ɖaxó ɔ́ wlán lɛ́ɛ wú é ɔ́, yě ɖi yěɖée kpɛɖé. Hǔn, mɛɖé sɔ́ wá ɖo nǔ dɔn wɛ vo nɔ ɖe dín kpanta mɛ e wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́ é ǎ. Énɛ́ wɛ nyí ɔ́, hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma mɔ̌kɔtɔn? È ji Jezu ɔ́, é bló xwe 57 sɔ́ yi xwe 58 mɔ̌, bɔ wěma énɛ́ nyí wlǎnwlán. Nǔ e zɔ́n bɔ è ɖɔ mɔ̌ é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: ɖo wěma ɔ́ sín ta 15gɔ́ ɔ́ mɛ ɖibla yi fífónu dɔn ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé émí ná wá yi Hlɔ̌ma tomɛ. Émí xweyǐgbe Jeluzalɛ́mu, bó ná wá Hlɔ̌ma tomɛ bó ná dín yi Ɛsipányi tomɛ dɔn. Bɔ lě e é ɖɔ gbɔn wɛ é ɖe ɔ́, é ná hɛn nǔníná e é yí ɖo Akayíi gbé jí, Kolɛ́nti ɖo Akayíi gbé ɔ́ jí dɔn, kpódó Masedwani kpó lɛ́ɛ ɔ́, wá yi jó nú mɛ e ɖo Jeluzalɛ́mu lɛ́ɛ. Hwenu e mɛ ɖaxó ka wlán wěma sɛ́ dó Kolɛ́ntinu lɛ́ɛ ɔ́, é ko yi dɔ̌n ǎ. Hǔn, énɛ́ ɔ́, è kpɔ́n è ka mɔ ɖɔ lé wěma e è wlán sɛ́ dó Kolɛ́ntinu lɛ́ɛ ɔ́, è ɖi ɖɔ é yi xwe 55 mɔ̌, è ji Jezu gúdo ɔ́ nɛ́, bɔ wěma mɔ̌kɔtɔn énɛ́ lɛ́ɛ dó nyí wlǎnwlán. Ényí mɔ̌ ɔ́, hǔn, yě ko wlán yě hwɛ̌ cóbó wá wlán Hlɔ̌ma lɛ́ɛ sín wěma nɛ́. Ée é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé émí ko yi yí, émí jló ná yi zé nǔníná sɔ́ jó ɔ́, é bló ɖɔ é ko yí nǔníná sín yě sí nɛ́. Hǔn, é ko bló tomɛyiyi tɔn, é ko yi tomɛ tɔn atɔngɔ́ ɔ́, bó ɖo fúfó wɛ nɛ́. Fí énɛ́ wɛ è hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ wěma ɔ́ wlǎnwlán tɔn dó è ji Jezu ɔ́, é bló xwe 57 sɔ́ yi xwe 58. Mɛɖé lɛ́ɛ dɔn nǔ énɛ́ dín ǎ. Xóta tɛ́ ka nyí xóta tají wěma mɔ̌kɔtɔn tɔn? Ényí mǐ sɔ́ wěma ɔ́ sín ta nukɔntɔn yi xamɛ 16 sɔ́ yi 17gɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé é tínmɛ van ɖɔ lé Wɛn Ɖagbe ɔ́ wɛ nyí hlɔ̌nhlɔ́n Mawu tɔn nú mɛ e ɖi nǔ lɛ́ɛ bǐ. Wɛn Ɖagbe ɔ́, é wɛ nyí hlɔ̌nhlɔ́n Mawu tɔn nú mɛ e ɖi nǔ é. Mɛ ɖěbǔ e ɖi nǔ é ɔ́, Wɛn Ɖagbe ɔ́, é wɛ nyí hlɔ̌nhlɔ́n Mawu tɔn n'i. Bɔ étɛ́ ka nyí nǔnyáwlí wěma ɔ́ tɔn? Nǔnyáwlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ atɔn jí wɛ é ɖe. Nǔnyáwlí nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé mɛ ɖaxó ɔ́, é ná gbɔn Hlɔ̌ma tomɛ bó ná yi Ɛsipányi tomɛ. Yɛhwexó jɛ́n wɛ é ko nɔ ɖɔ nɛ́. Hǔn, é jɛ dɔ̌n vlafo ɔ́, é ná mɔ mɛ lɛ́ɛ. Yě mɛ ɖě ka ko tunwun i ɖ'ayǐ ǎ. Ée yě ma ko tunwun i ɖ'ayǐ ǎ ɔ́, é ɖó ná bló tɛn ɔ́ mɛ ɖó, é ɖó ná bló ayǐ ɔ́ jí ɖó bɔ é jɛ dɔ̌n ɔ́, è nǎ mɔ tɛn bó yí i ganjí. Mǐ yí i ganjí ɔ́, mǐ mɛ e nyí Mawuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ́ jɛ fí ɖě ma ɖɔ è ba akwɛ́ kpɛɖé nú mǐ bó mǐ ná wa Mawuzɔ́ ɔ́ ná ǎ. Hǔn é ɖɔ énɛ́ tlɔlɔ alo amɔ̌ énɛ́ lɔ ɔ́ ná ɖo so tɔn gúdo ján. Nǔnywɛ́wlí wegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ é jló ná tínmɛ Wɛn Ɖagbe e é nɔ lá é ɔ́, é ná tínmɛ Wɛn Ɖagbe énɛ́ kpó tínmɛ hlɛ́nhlɛ́n tɔn nú mɛ e wlán wěma sɛ́ dó wɛ é ɖe lɛ́ɛ. Mǐ ná ɖɔ ɔ́, é ko yi dɔ̌n kpɔ́n ǎ. Mɛ lɛ́ɛ ɖó ná tunwun Wɛn Ɖagbe e é ɖo dǐdó wɛ é, bó ná tunwun dǒ yi dó slɔ́ tɔn, bɔ é ɖe xlɛ́ vaan ɖo wěma ɔ́ mɛ. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé tagba ɖé lɛ́ɛ jɛ tíntɔ́n jí ɖo mɛ e nyí Jwifu lɛ́ɛ kpódó mɛ e ma nyí Jwifu ɖě ǎ lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin ɖo agun ɔ́ mɛ. Ɖó hwenu e Klísu sinsɛn ɔ́ bɛ́ ɔ́, Jwifu lɛ́ɛ wɛ ɖi nǔ jɛ nukɔn; lo ɔ́, mɛ e ka yi dɔ̌n lobo yi ɖó agun Hlɔ̌ma lɛ́ɛ tɔn ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ e nyí Jwifu lɛ́ɛ wɛ nǔgbó; lo ɔ́, Hlɔ̌ma ɔ́, Jwifu gěgé ɖo dɔ̌n ɖ'ayǐ ǎ. Hǔn mɛ e è wǎ ɖɔ Mawuxó ná lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ma nyí Jwifu ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ lɛ́ wá gɔ́ nú yě. Lo ɔ́, é wá jɛ hweɖénu ɖé ɖo fínɛ́ bɔ Hlɔ̌ma ɔ́ ɖíe gbló ada sɔ mɔ̌ e, bɔ yě ɖó nǔmɛsɛn yětɔn lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ. Nǔmɛsɛn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ sɛn; lo ɔ́, hweɖénu wá tíin bɔ è ɖɔ lé Sezaa ɔ́, é nɔ bo tlɛ nyí Sezaa axɔ́sú yětɔn ɔ́ nɔ nyí mɔ̌; é nɔ bo tlɛ nyí gbe ɖokpó wɛ è nǎ zé ɖo xwe ɖokpó mɛ ɔ́, é nɔ tlɛ nyí azɔn ɖokpó xwe ɖokpó mɛ ɔ́, è nǎ jɛ kpoli bó ná sɛn. Jwifu ɖěbǔ nɔ yí gbe nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. Hǔn, agyakpa jɛ yě gúdo lo. È nya yě mɛ e nyí Jwifu ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nya yě bǐ, amɔ̌ yě lɛ̌ lɛ́ kɔ wá. Hwenu e è nya yě ɔ́, agun ɔ́ ba ná jɛ mɛ e ma nyí Jwifu ɖě cóbó wá nyí Klísu sɛntɔ́ ǎ lɛ́ɛ sí. Hǔn, nǔ xó ɖiɖɔ wɛ yě hɛn ɔ́, yě ná ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé a? Mawu ɔ́, é ɖó bǎ nú Jwifu lɛ́ɛ wɛ ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ gbɛ́ ɖɔ lé émí kún ná sɛn Jezu ó, ɖó Jwifu e è nya lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nyí Jwifu bó ɖi nǔ Jezu kpó mɛ e ma nyí Jwifu bó ɖi nǔ Jezu kpó lɛ́ɛ bǐ jɛ́n wɛ è nya hwe ɔ́ nu. Hǔn hwɛ̌ có è nǎ lɛ́ kɔ wá ɔ́, agun ɔ́ ná kó jɛ dǐndán jí kpɛɖé kpɛɖé. Mɛ̌ wɛ Jwifu lɛ́ɛ ka nyí? Mawu ka gbɛ́ wǎn nú yě wɛ a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛsɛ́dó ɔ́, é jló ná ɖe yě mɛ, bɔ yě bǐ ná mɔ nukúnnú jɛ wǔ. Hǔn, nǔnywɛ́wlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́, yě nɛ́. Bɔ ényí ɖɔ è nǎ ɖɔ ɖɔ wěma ɔ́ nɛ̌ è ka to gbɔn a jí ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ lé ta tɔn nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě xlɛ́ vaan ɖɔ lé mɛ ɖěbǔ kún ɖe ɖo gbɛ élɔ́ mɛ fí, bɔ éyɛ́ ɔ́, é wa nǔjlɔ́jlɔ́, bɔ nǔjlɔ́jlɔ́ énɛ́ ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ é ná mɔ Mawu ó. É kpɛn. Mɛɖaxó ɔ́ xlɛ́ ɖɔ lé Jwifu lɛ́ɛ wɛ a? Yě bú ali. Mɛ e nɔ to sɛ́n lɛ́ɛ wɛ a? Yě bú ali. Mɛ e ma tlɛ tunwun Mawu kpɔ́n gbeɖé gbɔn Jwifu lɛ́ɛ sín walɔ ɔ́ mɛ ǎ lɛ́ɛ wɛ a? Yě bú ali. Bɔ è nɔ kanbyɔ́ ɖɔ lé bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ ka lo? Yě tunwun Mawu ɖě kpɔ́n ǎ, yě tunwun Mawu Izlayɛ́li tɔn ǎ, bɔ nɛ̌ è ka ná dó ahwɛ nú yě gbɔn? Mɛsɛ́dó ɖɔ lé ayixa yětɔn hɛn ɔ́, é ná dó ahwɛ nú yě ɖó Mawu sín sɛ́n ɔ́, é nyí wlǎnwlán ɖo mɛ ɖokpó ɖokpó sín ayixa mɛ. Lo ɔ́, mǐ ná sixú gán jɛ ayixa ɔ́ wú a? Nya ɖokpó wɛ, bɔ é ɖó xɔ́ntɔn ɖokpó, xɔ́ntɔn ɔ́ nɔ ɖó fɛ́ca ɖo gle e lɛ́ lɛ̌ dó é lɛ́ɛ mɛ, bɔ é ɖó fɛ́ca ɔ́, bónú fɛ́ca ɔ́ wlí nǔɖé ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ nɔ yi kpɔ́n fɛ́ca ɔ́, lobo nɔ zé lan ɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ mɛɖaxó ɔ́ ɖě e ɖó fɛ́ca tɔn ɔ́ wá ɔ́, é nɔ sɔ́ jó n'i. Hwelɛ́nu ɔ́ nɛ́ ɖě hwelɛ́nu ɔ́ gɔn ɖě nɛ́. Amɔ̌, ée mɛɖaxó e nɔ yi kpɔ́n fɛ́ca ɔ́ lɔ ɔ́ nɔ ɖó fɛ́ca ɔ́ gle ɖésúnɔ tɔn mɛ ɔ́, é nyí tagba ɖé ǎ. Gbe ɖokpó wɛ tíin bɔ fɛ́ca ɔ́ wá yi wlí agbě ɖaxó ɖě. Mɛ ɖě ɔ́ sín fɛ́ca ɖɔ n'i mɛ, bɔ din ɔ́, é zé fɛ́ca ɔ́, bó zé fɛ́ca ɔ́ sín gle ɔ́ mɛ kpó agbě ɔ́ kpó bó ɖɔ: Élɔ́ din ɔ́ ná gbɛ́ ɖu élɔ́ tɛɛ, bó lɛ́ vɔ́ fɛ́ca ɔ́ sɔ́ yi ɖó. É tunwun ɖɔ lé agbě énɛ́ ɔ́ fifi wɛ émí ɖe sín. É ka myɔ nukún dó. Mɔ̌ mǐ nɔ bló ɔ́ nɛ́ hwelɛ́nu ɔ́, Mawu sín sɛ́n e è wlán dó ayixa mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ lɛ́ myɔ nukún dó. Énɛ́, mǐ sixú gán jɛ ayixa mǐtɔn wú ǎ. Jelemíi ɔ́ gbɛ́ mɔ̌, bó ɖɔ lé hízí hú gǎn te kan mǐ kún sixú tunwun i ó. Bɛ̌ sín ta ɛnɛgɔ́ ɔ́ sɔ́ yi ta ayizɛ́ngɔ́ ɔ́, è ɖe xlɛ́ ɖɔ lé é kún ɖó nǔ ɖěbǔ bɔ è nǎ bló mɛ. Jezu jɛ́n wɛ è ɖi nǔ ná hwɛ̌ cóbɔ Mawu ná mɛ hwlɛngán, bɔ ée è ka ɖɔ hwlɛngán é ɔ́, è ɖɔ è sɔ́ mɛ e nyí hwɛhutɔ́ é ɔ́ dó húzú jɛ hwɛjijɔnɔ ɖó Jezu sín hun e kɔn nyi ayǐ ɔ́ sín ali nu, bɔ nǔ wɛ è ko nɔ ɖi nú Jezu sín hun énɛ́ e kɔn nyi ayǐ ɔ́ ɖɔ é súnsún hwɛ e wá yi é, ée ɖo din é kpódó ée jǎwe sɔ é kpó. È ɖe énɛ́ xlɛ́ vaan é ɔ́, é wá xlɛ́ ɖěvo ɖɔ lé: Ényí mǐ sɔ́ ta 7 kpódó 8 kpó ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ lé: È ka ná lɛ́ vɔ ɖo hwɛ hu wɛ mɔ̌ kpowun wɛ a? Éeǒ! È ɖǒ ná lɛ́ kɔ sín hwɛhuhu ɔ́ gúdo ɖó mǐ ó kú nú hwɛ, bɔ din ɔ́ mǐ ɖo gbɛ nú Klísu. Mawu hwlɛ́n mǐ, Mawu sɔ́ mǐ sɔ́ húzú jɛ hwɛjijɔnɔ. Din ɔ́ mǐ ɖo azǎn gbɛ mímɛ́, bó ná ɖo te kpɔ́n hwenu e mǐ ná wá yí gigo Klísu tɔn bó sɔ́ dó é. Xixa mɛ, ta 7 kpódó ta 8gɔ́ ɔ́ kpó ɔ́, nǔ e wú wɛ nǔ e glɔ́ wɛ é zɛ xwi dó tawun ɔ́ nɛ́. Ta 9gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi ta 11gɔ́ ɔ́, é yí gbe nú kanbyɔ́ élɔ́: Nɛ̌ wɛ Mawu ɔ́ ka ɖo zinzɔn dó Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ wɛ din? Fí e é lin ta, fí e é yí gbe nú kanbyɔ́ mɔ̌kɔtɔn ɖe ɔ́ nɛ́. Bɔ bɛ́ sín ta 12gɔ́ ɔ́ káká sɔ́ yi ta 15gɔ́ ɔ́, lě e gbɛtɔ́ ná sixú zán gbɛ tɔn gbɔn ɖi Klísusɛntɔ́ ɖɔhun ɔ́, é ɖe xlɛ́, lobo nú mǐ sɔ́ ta 13gɔ́ yǎyá ɔ́, é ɖɔ lé mɛ bǐ ɖó ná sí gǎn kpó ahwan kpó ée ɖo to nu lɛ́ɛ ɔ́, è ɖó ná sí. Se dó mɔ gbɛ, mi nú má nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mì dó. Hǔn wěma ɔ́ nú mǐ ná zɔn vavava gbɔn jǐ tɔn ɔ́, nǔ e mǐ ná ɖɔ é nɛ́. Bɔ nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ? Ényí ɖɔ mi xwedó mì káká jɛ fí din ɔ́, mi ná ko tunwun ɖɔ lé: Klísu wɛ nyí mɛ ɖokpó géé e jí wɛ gbɛtɔ́ gbɔn, bɔ hwɛhuhu tɔn kpanta Mawu ɔ́, è súnsún é. É ná bo tlɛ nyí nǔɖěbǔsɛntɔ́ ɔ́, é ɖó ná tunwun Klísu, má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, xó tɔn fó. É sixú kpé nǔɖěbǔ ǎ. Nǔ e gbɛtɔ́ nɔ wa é ɔ́, é wɛ nylá dó. Gbɛtɔ́ nɔ sí te, lobo nɔ kpa sɛ́n é ɖésúnɔ tɔn lɛ́ɛ bó nɔ ɖɔ lé: Émí nyi sɛ́n lɛ́ɛ. Hwi ɖésúnɔ ná ko kpa sɛ́n lɛ́ɛ, a sixú nyi ǎ. Bɔ énɛ́ bló ɖě. Wegɔ́ ɔ́, mɛ e ɖó gbɛ tɔn é ɔ́, mɛ énɛ́ wɛ nɔ ɖɔ lě e è ná zán gbɛn bó ná yi gɔ̌n tɔn é. Akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ wɛ a? Akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ wɛ a? Hwlɛngán ɖě tíin gbeɖé, alǒ mɛ sɔ́sɔ́ húzú jɛ hwɛjijɔnɔ ɖěbǔ tíin gbeɖé, bɔ nǔ e gbɛtɔ́ nyɔ́ wa ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ ɛ sɔ́ ylɔ́ ɖɔ hwɛjijɔnɔ kpɔ́n ǎ. Ényí bɛ́ sín Ablaxámu jí ɔ́, Ablaxámu ɔ́, è ɖɔ é ɖi nǔ nú Mawu, bɔ Mawu sɔ́ ɛ sɔ́ húzú jɛ hwɛjijɔnɔ. Nǔ ɖokpó ɖě gbɛtɔ́ ɖó ná bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: É ní ɖi nǔ e Mawu ɖɔ ní bló ɖo gan e mɛ wɛ é ɖɔ ní bló é. Hwe étɔn nu ɖo Ablaxámu sín hwenu ɔ́, Klísu ko ɖo agbaza mɛ ǎ, amɔ̌ é ɖi nǔ e Mawu ɖɔ ní bló é. Fí élɔ́ ɔ́, Klísu wɛ è nɔ ɖi nǔ ná din. È ɖɔ mɔ̌ ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé: Mɛ̌ é ka nyí a jí? Tɛ́ hú nú nǔ e ɖo tají ɔ́, é zɔ́n bɔ é gɔn tají nɔ ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ lé: É ná bo tlɛ dó nǔ ɖěbǔ wá gbɔn ɖěbǔ ɔ́, atín ná bo nɔ tɔ gbado mɛ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, é kún sixú wá húzú jɛ agbakaja tɔ ló. Mǐ ní ló ko gbǒ dó kan nú mǐɖée, bó lɛ́ kɔ wá Jezu gɔ́n. Ényí ɖɔ lé nǔɖé tíin, bɔ é ɖo tagba dó nú mǐ wɛ ɖo Mawu sínsɛ́n sín ali nu ɔ́, alǒ nǔɖé jɛ dó mǐ jí bɔ mǐ nɔ mɔ ɖɔ á Mawu ɔ́ ka ɖe dó có nǔ élɔ́ jɛ a jí ɔ́, xomɛ wɛ mǐ ná sin, bó ná jɛ nǔxó ɖɔ dó Mawu wú jí, bó jɛ nu nylá dó Mawu wú jí, bó jɛ nǔ wlán, nǔ gblégblé wlán dó Mawu wú jí ǎ. Éeǒ, mǐ ɖó ná lɛ́ kɔ wá Mawu ɔ́ gɔ́n, bó ná ba do n'i, bó ná kan nǔ byɔ́ ɛ. É ɖo gbesisɔ mɛ, bó ná ɖótó mǐ gbɔn Klísu jí. Étɛ́ un ka ná lɛ́ ɖɔ din? Mɛɖaxó Mawule Ajavún, é wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n bó ɖo fɛn xwedó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ bɔ mi dó ɖo mimɔ mì wɛ, ɖo gbe ce se wɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Ɛstɛ́li Cibɔzɔ Wunsa, nǎwe gaga wiwi ɔ́, é wɛ sɛ́n yɛ lɛ́ɛ, lobo ɖe xayaví lɛ́ɛ sín mɛ, bó bló bɔ é nyɔ́ kpɔ́n nú mi. Étɛ́ un ka ná lɛ́ ɖɔ? Afitayinu.